Whoever eats my flesh and drinks my blood remains in me, and I in them. John 6:56. Welcome to today's encouragement from Our Daily Bread. Remaining in Jesus was written and read by Kirsten Holmberg. Luke chapter 22, verses 14 through 23. When the hour came, Jesus and his apostles reclined at the table. And he said to them, "I have eagerly desired to eat this Passover with you before I suffer. For I tell you, I will not eat it again until it finds fulfillment in the kingdom of God." After taking the cup, he gave thanks and said, "Take this and divide it among you. For I tell you, I will not drink again from the fruit of the vine until the kingdom of God comes." And he took bread, gave thanks, and broke it, and gave it to them, saying, "This is my body given for you. Do this in remembrance of me." In the same way, after the supper, he took the cup, saying, "This cup is the new covenant in my blood, which is poured out for you. But the hand of him who is going to betray me is with mine on the table. The Son of Man will go as it has been decreed, but woe to that man who betrays him." They began to question among themselves which of them it might be who would do this. Remaining in Jesus. A pleasure is full grown only when it is remembered. These words, uttered by a character in C.S. Lewis's book Out of the Silent Planet, depict the joy one has in reminiscing over cherished experiences in life. Though we rightly delight in the breathtaking scenery along the path of a hike, or in sharing an important milestone with a loved one, what we feel might be merely the initial pleasure. Often, later reflection on such moments, and those like them, compound the joy of having experienced them. Perhaps this is another reason Jesus instructs his disciples to regularly share in what we call the Lord's Supper. As he shared the Passover meal with them the night before his death, he infused it with a new layer of meaning. When partaking of the unleavened bread and the fruit of the vine, Jesus described them as representing his body and his blood. His disciples were to share this meal regularly, doing so in remembrance of him. The Jewish people remember how God delivered them from Egypt through celebrating Passover. Those who trust in Jesus' sacrifice retell God's deliverance from the consequences of sin by partaking of the Lord's Supper, a somber yet joyful remembrance. By sharing in it regularly, we practice what it means to remain in fellowship with Jesus and savor the pleasure of our communion with him. Let's pray. Lord Jesus, as we share in communion together, deepen our remembrance of your sacrifice and the deliverance it secured. May this regular practice remind us that because of your grace and mercy, we are always able to live in communion with you. Thank you, Lord. It's in your name that we pray. Amen. As you go about your day, reflect on these questions. How is remembering part of your worship of God? What might you remember about his work in your life today? Omesuub a mla ochotii el kmo a ngalek sel lemechell, e ng di mechell e a delal me a demal me a rechad el omekeroul er a ngalek a kirir el di mengedecheduch er a ngalek er a bek el klebesei. A ngalek sel lemechell e ng ngar er ngii a dingal el sebechel el orrenges er a ngerel a delal a longedecheduch er ngii. Me a dirrek a medal a ngalek me ng meral mo ungil omes er a bek el klebesei, me a ngalek a sebechel omes er a medal a delal sel longedecheduch er ngii. Omesuub a mla ochotii el kmo a ngalek el mechell e a delal a mengedecheduch er ngii er a bek el klebesei el olisechakl e omekeroul er a uldesuel, e omoket er a uldesuel. Sel lebo el kot el skuul a ngalek, el delal a mlengedecheduch er ngii er a bek el klebesei, e a llemesel a ngalek, a llemesel a ngalek a 1 el rak me a 3 el buil el ngar bab, a domekesiu er ngii me a rebebil er a rengalek el di mle cheloit el dimlak a longedecheduch er tir a derrir er a lomekeroul er tir er a bek el klebesei. A ngalek sel lemechell e ng ua el bechachau tia el bdelul. Diak lodengei tekoi er a klechad, me a diak lodengei ungil me a mekngit me a kngtil a klechad. Ng okiu osisechakl er a uchelel a klengar er a ngalek er a lemechell el merael el mo klou el chad, e a ngalek a suub a kngtil me a klungiolel a klechad a lorael el mo klou el chad. A tekoi el losuub a ngalek a mo teletelel e mo kser ngii a lorael el mo klou el chad. A remeduch el ngalek a suub a mekngit el teletelel a klechad a lengalek e mo meklou el chad el obult e mo ungil chad er a ta er a klebesei. A ngalek a mechell el bechachau a bdelul el diak lodengei ngerang er a klechad. Me a ngalek sel lemechell e a delal a longedecheduch er ngii er a bek el klebesei, e a kot a cheldecheduch el lorrenges a ngalek el dirk ngalek el omekeroul er ngii a omoket er a llemesel a ngalek. Ongerung, a delal a ngalek a longedecheduch er a ngelekel e ng diak lodengei tekoi, e a tekingel a delal a mo teletelel a tekingel a ngelekel a lorael el mo klou el chad. Ongedei, a ungil cheldecheduch el lorrenges a ngalek el dirkak bo longedecheduch a olengeseu er a rengul me a uldesuel a ngalek me ng mo chelellakl el lorael el mo klou el chad e ng diak el mesebesebek a rengul. Ongeuang, a ungil cheldecheduch el lorrenges a ngalek el dirkak bo longedecheduch e a delal a di mengedecheduch er ngii a olengeseu er a ngalek me ng di ngalek a ngalek e oboket a uldesuel me a rengul e mesa ungil siasing er a klechad. Me ng merael el mo klou el chad el diak a rrengel me a dektel er a seked, e diak el merur er a rechad me a diak el medakt a seked. A ngalek el bo lemekngit er ngii a mo betok a secherel e mo betok a rrengel me a dektel er a seked. A ngalek el di cheloit el diak a ungil tekoi me a cheldecheduch el mo er ngii a lengalek a merael el mo klou el chad el medakt er a klechad e omtok er a klechad. Me ng di mo olsiuekl e blil a ringel er a klechad er ngii er a klechad. Omomechell el oungalek er a remekekerei el ngalek e di mongedecheduch er a rengelekem. Klechad er tir el mo ungil me a kser tir el mo ungil me a uldekial a beluulechad er a uldesuir me a rengrir el mo ungil el cherrungel a ultuil, rokui a uldesuel a ngalek me a bdelul a ngalek me a bedengel el rokir me a beluulechad er a ngalek a ultuil er a ungil cheldecheduch el mo er ngii a lemechell el lorael el mo klou el chad er a bek el klebesei. Research shows that hackers may already be inside your network. Ransomware, email scams, service disruptions, cyber theft. Guardian Cyber helps organizations identify hidden threats, remove hackers from their systems, and strengthen their defenses before serious damage is done. We provide cybersecurity assessments, network cleanup, ransomware recovery, digital forensics, and expert guidance tailored for Palau and the Pacific. Guardian Cyber, Palau's cybersecurity experts, ready when you need us. For more information, email guardiancyber19@gmail.com or visit guardiancyber.online. Palau Visitors Authority, 15 days public notice, July 1 to 15, 2026. The public is hereby informed that the Palau Visitors Authority of the Government of Palau will be soliciting proposals from interested CPA firms to conduct the single audit for Palau Visitors Authority for the fiscal year 2025-2026. The specifications, along with evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available soon. A new period for submitting proposals will begin immediately after expiration of this notice and shall continue for 30 days or for a minimum of 15 days as determined appropriate by the managing director. For more information regarding this notice, please contact Judy N. Sabino at Palau Visitors Authority at telephone 488-2793, 488-1930, fax 488-1453, email judy@pristine.pw. WWFM is a 100% locally owned radio station. Hello, Palau. This is Diaz Broadcasting Company. Come and do business with us. Other media businesses, you pay GRT or PGST. We pay all taxes and you pay nothing. We do business and pay later. Mesulang. WWFM is owned and operated by Diaz Broadcasting Corporation. Our office is located on the hilltop of Ngermid Hamlet, broadcasting on two different frequencies, 88.5 megahertz and 89.5 megahertz, 24/7, with a transmitting power of 450 watt each transmitter. WWFM is a 100% locally owned radio station. WWFM is now accepting your business 24/7. Just simply call us at 488-5771 from 7:30 to 5 p.m., or 488-2177 or 775-0441 after working hours. Oishii ne. What do you mean, oishii ne? Oh, kore, Asahi Super Dry, number one. So smooth, so crispy, so fresh, and tastes good, man. In America, that's what we drink too. In PI, I tell you, pare, we drink it too because it's number one. In Palau, we drink it too because you know why? It's good with sashimi. It is sold throughout Palau. A karakuchi island beer, Asahi Super Dry, number one. Looking for Palauan oldies or American oldies or latest music? WWFM Music Store is open to serve you. You can now make your own personalized CD or download music to your iPod, MP3 player, USB, and cell phone. WWFM Music Store is open from 8 a.m. to 5 p.m., Monday through Saturday. Call 488-5771 for more information. You're listening to station WWFM. Stay tuned for Fox News. President Trump meets President Roosevelt. I'm Lisa Brady, Fox News. It happened with the help of artificial intelligence at the new Theodore Roosevelt Presidential Library in North Dakota. Every day, a president faces storms most people never see. Keep your nerve and remember the nation comes first, you get through. Well, I appreciate those words. Those words are fantastic. And I just want to say it's an honor to be with you today. The president dedicating the new library in Medora to a leader he calls a legend and true American hero, also calling it a time to rediscover the indomitable spirit that built the country. And all that will ensure America always remains the most exceptional nation on the face of the earth. We're not gonna let communists get in our way. We're not gonna let anyone get in our way. Not the communists. This after another Democrat in Congress was ousted by a Democratic socialist challenger in Colorado primaries yesterday. There and in New York, the challengers overcoming controversy on some issues by arguing current lawmakers aren't fighting hard enough for working Americans. New York City has heightened security for multiple America 250 events this weekend and also reportedly for the Taylor Swift-Travis Kelce wedding. A source telling AP it's Friday at Madison Square Garden, though not confirmed by the couple. Earlier today, a proposal atop the Empire State Building where a couple dressed in black climbed the spire, unfurling a banner about the power of love and world peace before apparently getting engaged on the way back down, pausing on a ledge. The woman is believed to be Angela Nikolau, her now fiancé, Ivan Beerkus. She posted a video on her Instagram from the top of the Empire State Building, encouraging people to watch the whole stunt live on the stream. She and her now fiancé, according to her social media account, appeared in a documentary in 2024 following this Russian couple as they scaled skyscrapers around the world. Fox's Bryan Llenas. They were arrested today. America is listening to Fox News.